Pouqwè lès lome-t-on dès d'vancètes? Pace qu'èles sont mètoûwes divant on-ôte mot. Mins lès-ârtikes èt lès prézintwès come prézintwès d' apârtinance, mi fèye, prézintwès d' mostradje, ci auplat, sont mètus pa d'vant ossi. Oyi, mins lès d'vancètes, zèles, èles raloyèt deûs mots. Qué sôrt di mots qu'èle ralôye, li d'vancète? I gn-a qwate sôrtes di raloyadje. Li prumî, c'èst d' on nom a on vièbe, mètans, dji va djouwer avou Soçon. Li nom Soçon èst raloyî au vièbe djouwer pa avou. Come dins l'ôte frâse, Omêr a monté so l' dos di s' fré. So l' dos di s' fré. On va vèy one ôte sôrte di d'vancète avou ç' bokèt d' frâse-là. Ây, c'è-st-on nom raloyî a on-ôte nom. Li nom fré èst raloyî au nom dos pa li d'vancète di. Asteûre, lès deûs prumîs ègzimpes, c'èst po raloyî on nom. Lès deûs dêrins, c'èst po raloyî on vièbe. Li treûzyinme ègzimpe, on vièbe raloyî a on-ôte vièbe. Mètans, po passer l'êwe, i monte so l' dos d'on-ôte. Li vièbe passer èst raloyî au vièbe monte pa li d'vancète po. Li dêrin ègzimpe, c'èst on vièbe raloyî a on nom, mètans, on coûtê po côper l' tchau. Li vièbe côper èst raloyî au nom coûtê pa li d'vancète po. Arvèy tortotes èt tortos, a on-ôte côp. Paguî mi cadène, èspadon win', paguî mi cadène dè s' logo. Couchî la cadène, gaspilolo. Couchî la cadène, gaspilolo. N'anga di feu, di feu, garanasi, nèghi dobi l'acido, nèghi cachada naneri. N'anga di feu, di feu, garanasi, nèghi dobi l'acido, nèghi cachada naneri.